आप जम्मो छोटे बड़े संगवारी मन ला जय जोहार। संगवारी हो, मैं हूँ आप सबके प्यारी गरिमा और स्वागत करत हूँ आज के मोर एक नया ब्लॉग में। तो संगवारी हो, आज हमर गांव मा मनावत हेबे हल षष्ठी, कमरछठ के तिहार। और आप मन डाहर आज मनाथे कि कल मनाथे, मतलब ये वीडियो को तो कल ही ना, तो मतलब आज शनिवार के दिन हमर गांव में मनावत हेबे 24 तारीख को। तो आप मन डाहर कब मनाथे तेला कमेंट करके बताहू। तो आज के वीडियो हा कमरछठ तिहार के स्पेशल रही संगवारी हो, हमर गांव में कैसे मनाथे तेला दिखाहूँ आप मन ला। तो चलो आप मन ह ब्लॉग में पूरा बने रहो और वीडियो अच्छा लगही त लाइक कर दुहू, जो थंब के निशान रहते ना ओला क्लिक करके, और चैनल में नया होहू त चैनल ला सब्सक्राइब करके बेल आइकन ला भी दबा दुहू, जेकर से मोर जतना भी नया वीडियो आही तेकर नोटिफिकेशन सबसे पहले आप मन ला मिलही संगवारी हो। और अच्छा लगही त अपन संगी साथी का शेयर जरूर करहू, व्हाट्सएप में शेयर कर दुहू। तो चलो आप मन हा वीडियो में पूरा बने रहो और पूरा वीडियो देखो संगवारी हो, बहुत ही मस्त लगही। कमरछठ के तिहार हमर छत्तीसगढ़ के प्रमुख तिहार में से एक हरे, तो बहुत ही अच्छा लगही आप मन ला कमरछठ के तिहार। तो चलो आप मन वीडियो में बने रहो, मैं दिखाहूँ हमर गांव में के जगह मनाथे अउ कैसन ढंग के मनाथे कमरछठ के तिहार। तो चलो आप मन हा बने रहो। संगवारी, मैं बहन के साथ जावत हूँ। तो चलो पहुँच के मिलथन आप मन से। संगवारी हो देखो, ये हरे महाराज के घर हमर गांव में, ये पूरा चप्पल मन माढ़े हे और देख सकत हो, ये पूरा बैठे हे सब झन हा अंदर में। ये देखो, कथा सुनत हे मस्त। प्रेम से बोलो हल षष्ठी माता की जय, शिव शंकर भगवान की जय। बैठे हुए हैं। आगे की कथा। ये चतुर्थ कथा। संगवारी हो, हाथ कैसे अपन बहिनी ल पाहे तेला मस्त बैठा के। लइका मन खेलत हे संगवारी हो मस्त। तक ले दीदी बहिनी मन जावत हे पूजा करे बर। ये हरे हमर गांव के चंडी मंदिर और इहां जावत हे, देखो पूजा करे बर। कथा सुनात हे संगवारी हो, कथा आप मन ला सुनाई देवत होही। तो चलो मंदिर के अंदर लेके चलथंव आप मन ला। और सीमार ने तो पूछी काबर रोत बहिनी के। तब तो बता दे गलत माला बर रोत हे। तब हम कहीं गलत माला। देखो, बड़ भीड़ हेबे। तब कभी नहीं देखो। अत्ते बड़ आज महल में रहने वाली देख हम कमल के फूल ये राजा नहीं रहता जी। एकर बर ते कहा करता ही ऐसे नीचे तानो गलत माला जैसे ही दी और बोले ते का करबे और भी सुनगा ले रहे। देख सकते संगवारी हो यहाँ के भीड़। फूल का रोआ से नहीं, फूल कथा सुनत हे दीदी, चाची, दादी। तो संगवारी हो, दे पूजा कर करके सब झन जावत जात हे। दिखात हूँ आप मन कदे का सगरी खने हे तेला। और देखो, ये देखो पूरा पूजा थाली रखा हे। वो एक लेकिन वो राजकुमार के सबसे सुंदर और जो उच्च वधु आए, सबसे सुंदर। ये कथा सुनत हे, सब पूजा पाठ करत हे। छोटे बड़ी करते, वो राजा के आगे छोटे बड़ी करते। देखिए, वो पूजा तो आज एक गाँव पहुँचे हो, तो गाँव में से जब पूछा जाते तो कोई अच्छा लड़की देखे होगा, जो ये राज्य में सबसे सुंदर हो सके। कथा सुनत बैठ के सब झन ह। राजा साहब, हमन अच्छा सब को जानता है। ले। ओ ओती बैठे हम पारा के चाची मन ह। कथा सुनत हे संगवारी हो, देखो। देखो लइका मन ला संगवारी हो, कतना मस्ती करत हे। पूरा 16 श्रृंगार कर करके बैठे हे दीदी मन, बड़ सुघ्घर लगत हेबे। सब झन कथा सुनत हे, सब तरफ बैठे हेबे। इधर तरफ बैठे हे। मेरी चौर बांध दे एखर गला में कथे, फूंक मार दो कथे, 16 साल के कन्या बना दो। राजकुमार के साथ एखर विवाह होए, धन धान्य से परिपूर्ण होही, सुखी होही, ये काम ला कर दो गुरुदेव। ऐसे कथे। कौन ह? पार्वती। हाँ, ओकर स्वामी। तो ओकर बात ला, पार्वती के बात ला भोलेनाथ थोड़े टाली। पूजा कर डरे, पूजा कर डरे? कैसा हाल रहता? उपास रहता। वाह, का करबो, माँ मन करी। त तो उपास रहेस ओ दाई? उपास हस? के साल होगे उपास रहत? है? नहीं है? तेरे दाई तको आए हेबे संगवारी हो कथा सुने बर। सब झन कथा का आनंद लेवत हेबे मस्त। तो अभी कथा सुनत हे।